1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 1 te leh awˇ. Nawˬ hui awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui hk'e awˬ hoˉ chaw mawˇ hpehꞈ leh, Hkriꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ la tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui geh cawˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Shu hkawˇ leuˆ maˇ g'a leh te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a te-o. Hpu g'a gaˇ leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh te-o. Nawˬ hui ve, nawˬ ve yawˬ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hiˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˬ awˬ hoˉ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ maˬ g'a yuˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ chi awˬ hk'e nyi ma maˇ pfuhˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˬ htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve, hk'a lehˬ maˇ maˍ piˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ha lehˬ bon hkawˇ te maˇ puiˉ ve, hk'aˬ hk'e k'o co a hpawˇ chi te cawˇ ve oˇ te cawˇ ve maˇ shiˍ le, yawˇ hui hk'a lehˬ maˇ maˍ piˇ pa taw leh, naˍ baꞈ 1 Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve chaw chi awˬ hk'e, saˍ laꞈ chi awˬ hk'e a shu le le kuiˬ daꞈ ve saˍ laꞈ ciˉ cawˬ haꞈ shaˉ g'a ve, naˍ baꞈ 1 liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, shu hkawˇ leuˆ maˇ g'a leh te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Oˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, maˇ te gaˇ gaˇ te leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ te chehˇ ve le awˬ lawn k'o, shu teꞈ k'oˆ piˇ pa taw leh te paˍ maˇ cawˬ pa taw leh yawˇ te ve chi hk'e ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, maˇ te gaˇ gaˇ ve saˍ laꞈ cawˬ ve htawˇ, nyi ma oˇ hk'e te cawˬ ve htawˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Nyi ma teˇ maˬ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, saˍ laꞈ te ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te-o tehꞈ k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ hk'e, hpu g'a gaˇ leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ leh g'aˇ aˉ puˍ hpfuhˇ-ehˍ veuꞈ leh, ha htawˇ zuhꞈ ma tcuh suh veuꞈ leh, kehˬ kehˬ daꞈ daꞈ ve te toˇ leh awˬ hk'e, hpu g'a gaˇ leh saˍ laꞈ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ leh te gaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ te leh awˬ hk'e, hpu htaꞈ haꞈ leh saˍ laꞈ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ciˉ cawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la maˇ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh tiˉ kaꞈ pa, nyi ma pfuhˇ leh te-o tehꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma pfuhˇ leh te-o k'oˆ ve chi awˬ hk'e, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ca hk'e maˇ cawˬ le awˬ lawn k'o, yawˇ nyi ma maˇ te gaˇ gaˇ te leh saˍ laꞈ te chehˇ pa taw leh, hk'e te leh awˬ hk'e yawˬ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi shu kanˉ te yawˇ maˇ te, yawˇ jawˇmawˇ hk'e le te leh awˬ hk'e, hkawˉ hkanˇ hk'e le te leh awˬ k'aw jaw ceh bon maˍ chehˇ chaw cawˬ maˇ jaˇ le. Oˇ kaꞈ ceh tiˉ chehˇ leh shu aꞈ shaˍ biˇ chehˇ chi hk'e oˇ te hk'e tehꞈ k'oˆ leh yawˇ maˇ te te. Chi ve awˬ hk'e saˍ laꞈ maˇ kuiˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, yawˬ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hiˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi yawˬ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hiˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ ve saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e le k'o, bon maˍ peuˬ aˉ hk'aw lo k'o, shuˆ dawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, saˍ laꞈ te chehˇ kaꞈ taˇ kaꞈ te chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e saˍ laꞈ te chehˇ kaꞈ haˉ chaw haˉ paˍ te chehˇ ve. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve saˍ laꞈ te maˇ kuiˬ ve liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ha pawˆ ka naˆ ehˉ awˬ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ laˬ ve teˇ nyi htaˇ, yawˬ awˬ huˉ chi awˬ hk'e a shu le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ